आज रात 12 बजे से पूरे देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है और मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं कि आप जहां भी हैं, वहीं रहें। घर कैसे जाऊं? लॉकडाउन हो गया, बसें नहीं मिलेगी, जेब में पैसा नहीं, भूखे मरूं क्या, करूं क्या? इस गांव में जाऊंगा, चोरी करूंगा इस गांव में, कोई तो जुगाड़ करूंगा इस गांव में। वो रहा मकान, हो गया जुगाड़। देखता हूँ आज कितना माल हाथ लगा है। अरे ये क्या, ये तो डॉक्टर का सामान। चलो ये भी अच्छा हुआ, लॉकडाउन में सब तो बंद है, डॉक्टर का धंधा चालू है। अब मैं डॉक्टर बनूंगा और इस गांव में ऑपरेशन पे ऑपरेशन पे ऑपरेशन करूंगा। आजकल तो हीरोइन ना भी ना पेपर ना में ओंधी ओंधी छपना मंडी। कई चंपा, कई लिख्यो थो पतो इन पेपर में कि लंदन के प्रधानमंत्री पहुंचे खेत में सोयाबीन काटना। और अपना यां तो पानी इतरो पड़ी गयो है, कई आज को जमानो असो खराब हुई गयो। छोटिया। ए। कई को दादा, तू करांजी क्यों रह्यो सो? अरे, म्हारी बात सुन ले रे। हाँ, हाँ, बोल, बोल। कोई है तो नहीं आई मी? अरे, यहाँ धड़ा। अरे यार, म्हाके काल का ने लूज मोशन हुई गया यार। मौसम? अरे, मौसम नी रे, दस्त लगी गया, दस्त। छिछी? हाँ। कसो हुई गयो यो? असो होयो कि काल बिजलपुर नुकता गयो थो। हाँ। मैं ज्यादा नहीं खायो रे। हाँ। 21 गुलाब जामुन, 18 आलू बड़ा, 11 पूरी, अन चार दोना सब्जी। अच्छा, यो तने इतरो कम ज खायो। अरे सुन ले, मास आयो। हाँ। अन आखा पेट में काल के गड़गड़, गड़गड़, गड़गड़। हाँ। सवेर से 11 बार तो जया है, दो बार बीच में से ज आई गयो। परसों का दन नुकतो है, वां भी जानो है, का पेला इको कई कर दे रे, इको कई कर दे। तू टेंशन मत ले, थारो भाई अभी जिंदो है, एक से एक डॉक्टर खड़ो कर दूंगा थारा लिए। हाँ। अभी नयो डॉक्टर आयो खड़ली पर। हाँ। चल म्हा साथे। चल, चल, चल। अरे धीरे रे, जान निकली जाएगी। तू गेप का पकड़ी रख। चल, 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 हूँ व्यवस्था जमाऊँ थाले, रुक, रुक, रुक। हाँ। भैया, अरे यार डॉक्टर साहब। अरे रुक, रुक। का कई क्यों जल्दी का? क्या समस्या है आपको? अरे बोल रे, बोल। डॉक्टर साहब, म्हारा भाई के ने कल रात की छिच्छी लागी गई है। छिच्छी? ये छिच्छी क्या होती है? क्या होती है? यार डॉक्टर साहब, लूज मोशन। लूज मोशन क्या? अरे यार, दस्त, दस्त। अच्छा, लेटरिंग। अरे लेटरिंग। अच्छा, जो तुमको लेटरिंग आ रही है, ये कैसी आ रही है? अरे बोल नी, डॉक्टर कई पूछी रो, बोल। अरे यार डॉक्टर साहब, पहला तो असी आती थी कि तमारा दांत ना से नी चबाए, पर आजकल असी आई री है कि भले तम कुरगलो करीन बीच की तिराड़ से पिचकारी मार दो। चलो, मुंह खोलो। थोड़ा और खोलो। थोड़ा और। अरे कई डॉक्टर साहब, भीतरा बठी ना चेक करोगा कई? अरे मतलब यार डॉक्टर साहब, बीमारी ऊपर की थोड़ी, नीचे की है। समझ गया मैं। ठीक है, समझ गया, समझ गया। अंदर जाओ। जी डॉक्टर साहब। और मक्का माइसिन निकाल के ले आओ। ठीक है डॉक्टर। जाओ फटाफट लाओ। अरे यार डॉक्टर साहब, इका लेणी कसे है? इसको, हाँ, ऐसे लेना है। क्या? हाँ। इससे सारा मामला रुक जाएगा। हाँ। और आराम रहेगा तुम्हें, ठीक है? समझी गयो तू? हाँ, थोड़ो थोड़ो समझी गयो है। चल। और कल वापस दिखाना आके। ठीक तो हुई जाऊंगा नी? अरे, विश्वास है मेरे को, ठीक हो जाओगे। A few minutes later. अरे डॉक्टर साहब। हाँ, हाँ, आइए। डॉक्टर साहब। हो गई ठीक तबीयत? अरे यार, रुकी नी, उकसो तो यार डॉक्टर साहब। अरे यार डॉक्टर साहब, सब आस पास से सब मामलो लीक हुई गयो, सब रायता फैल गया यार डॉक्टर साहब। कसी दवाई दी यार, ठीक नहीं हुआ यार। तो कितने आ रहे हैं दस्त तुमको? अरे बता रे कितना हुई गया अभी तक। अरे सवेर का दो टप तो जी फेंके घूड़ा पर। अने एक अभी भर्यो ही पड़्यो है। बहुत आ रही है यार। अरविंद। जी डॉक्टर साहब। अंदर से कच्छा माइसिन लेके आओ। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे यार डॉक्टर साहब, इनी लाल चड्डी से कहीं रुके है कई यार? कर दी ना छोटी बात। अरे लाल सिग्नल देख के गाड़ियां बसें रुक जाती है और लाल झंडी देख के रेल तक रुक जाती है। तो तुम्हारे भाई का दस्त क्या है? बात तो सही है यार। इसको पहनो। जाना। टाइट नी तो की है। सब ठीक तो रहेगा डॉक्टर साहब? कल दिखाना। और फीस दे दो अभी। बिल्कुल। जयराम जी की डॉक्टर साहब। 1000 रुपए हो गए, दे दो फीस फटाफट। Few moments later. हुआ आराम? अरे यार डॉक्टर साहब, तमने वा चड्डी दी थी नी, तो उन चड्डी में एक, दो, तीन, चार, पांच काणा हो गया, चारी मेर से बही गयो, सब रायतो पाछो फैली गयो। साहब, अब क्या करें? देखो, समस्या बड़ी है, ये ऐसे खत्म नहीं होगी बीमारी। इसको जगह को ही सिल के पूरा पैक करना पड़ेगा, तब ये रुकेगी, वरना नहीं रुकेगी। अरे बोल रे, कई की रया डॉक्टर साहब। अरे पर डॉक्टर साहब, कदी नीचे तम ऑपरेशन से सीवी दोगा, तो ऊपर से उबराण मंडी जाएगी। नहीं, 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 वो तो अजू गंदो लागो। तम और कई इलाज बताओ यार डॉक्टर साहब, यार, तमारा हाथ जोड़ा, कर दो यार। अरविंद। जी डॉक्टर साहब। सुपर इंजेक्शन निकाल। इससे ही काम चलेगा। अब बीमारी का खात्मा करेंगे। इंजेक्शन निकाल। ये लो डॉक्टर साहब, सुपर इंजेक्शन अपना। हाँ, कितना का दवा? डॉक्टर साहब, ठीक तो हो जाएगा नी? बस। भन्ना भर हो जाएगा पूरा। चल दादा, चल, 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 चल। अरे बिरादर, एक राज की बात बताता हूँ। अरे मैं लॉकडाउन में इधर जहाँ फंसा ना, तो मैं क्या करा, एक घर में गया चोरी करने के लिए। तो मैंने एक बैग उठाया, जैसे ही बैग लाके खोल के देखा, तो उसके अंदर डॉक्टर का सामान था। वो डॉक्टर था, उसका सामान चोरी किया। मैंने एक क्लिनिक खोला, डॉक्टर बन गया, और दो गधे मेरे यहाँ रोज इलाज कराने आ रहे हैं, मैं रोज उनका इलाज कर रहा हूँ, उनको लूट रहा हूँ। भैया, अपना तो अच्छा चल रहा है। सारी तरफ फर्जी वाला डॉक्टर की। अरे यार, छोटिया। ऐसा है कि जीवन में सब कुछ वैसा है। अरे, इने तो अपना 3 दिन मार, को पैसा छोड़े लो। तीन बार का पैसा छुड़ाया। गाड़ी का भाई। मैं तो बोल दूंगा थारो, थारी भैंस की पूछड़ी रे, थारा डॉक्टर की। हूँ डॉक्टर है नी, सही नी, पर हूँ पोस्टमार्टम करनियो है तुम्हारी। अब बचाओ अभी। अरे यार दादा, आज का बाद है नी, 200 रुपया ज्यादा खर्च कर दांगा, पर इना झोला छाप डॉक्टर का चक्कर में नी पड़ांगा यार दादा। अरे वो तो सही बात की रो तू, लेकिन नुकता को कई करूँ? कई ना कई, घर चल म्हा साथ। ए, दादा, बात करी यार, बहुत गंदी।